اوستہ محمد مویشی منڈی میں سہولیات نہ ہونے کے باعث واپاری سخت پریشان، مویشی کھلے آسمان تلے روڈوں پر، واپاری مویشی خریدنے پر مجبور ہیں، مارکیٹ کمیٹی کی عدم دلچسپی اور سہولیات فراہم نہ کرنے پر واپاری مارکیٹ چھوڑنے پر مجبور، کھلے آسمان تلے جانوروں کو روڈ پر کھڑا کر کے خرید و فروخت کر رہے ہیں، نہ امن و امان اور نہ پانی کی سہولیات۔ واپاری کا وش نیوز سے کہنا ہے کہ ابا نہ دیر اسے، نہ انت اسے، داڑے ہندا 100 روپے محصول ہلنگو کل۔ ہر کا بننگے تینا جیب ءِ پر کننگے، داڑے گورنمنٹ ءِ نہ چھن داڑے دزی کو انتا کو۔ داڑے نی ہر بو مچی دانگے پھرا کیمرہ ءِ دن انت اسرے داڑے۔ نہ دیر اسے، نہ انت اسے۔ سہولت نہ کود سکھ نیست۔ تے ہمارے محصول حساب دیکھنے ہمارے گرنگا۔ سہولت کود نیست۔ ما تو مار ملی نے با کو سکھے تو کود نہ ملے۔ گڑا ما انگو ہاتو دا ہر شے دا ما کستے ہم دا کل برباد کھدو، اے آرتش مارے دا کود ہچی سمجھ نہ دادش۔ ہم دا ما مالے ہاتو دا ایش دا، دا ما سیدھا ٹھیکیدار کل منا رو، اے 10 واپاری پڑیم ٹوٹل نہ منا گئے۔ نہ کاروبار ہے، نہ چی ہے، بس ہچ کر لنگڑ ور چکے بس سمجھ اس کی۔ تیرا نئے دا روڈ چکا اوشتے اگینانی گرمی آ گئے کپتیا اور جانے عید ہے، چھ کھائی ٹائم سمجھے گئے۔ ما ہمیں دا روڈ چکا اوشتا یوں کوئی سہولت نہیں، نہ صفائی ہے، نہ حکومت کوئی مار سہولت دے، نہ آف ہے کوئی سکے نہ۔ 60 ہزار روپیہ میونسپل مار کمیٹی وارو گرگنت کتیا مے گئے شے۔ کوئی سہولت نہیں دا روڈ چکا اوشتے شما گندے کوئی چیز ہستے۔ اے روڈ چکا ما اوشتا یوں روڈ ہے 60 ہزار روپیہ مہینہ گرگا، 100 روپیہ اے غریب ٹھیکیدار چے کنا۔ ٹھیکیدار دے مجبور انت، 100 روپیہ یک یک مردم اش گرگنت۔ مہربانی کرے ما حکومت آن مطالبہ کھناؤں کتیا کہ مار کوئی سہولت ہے دا۔ کوئی سہولت نہیں۔ اے داد دان ہے، کچھ فوڈ ہے، اے ہم منڈی، ہم روڈ آت مار دکا دکا کاش ہے سہولت نہیں۔ نہیں آوے، نہیں دی، نہیں سیمی، نہیں چیاری۔ ٹھیکیدار ہے، دفعہ حال ہوے شکن تک وہ روبرائی آ۔ اے دا کاش ہے سہولت۔ اچھا، مزید ان کا کہنا تھا کہ ہم چیف سیکرٹری بلوچستان، کمشنر نصیر آباد سے اپیل کرتے ہیں کہ توجہ دے کر ہمیں سہولیات فراہم کیا جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ علی حسن بلوچ، وش نیوز، اوستہ محمد، بلوچستان۔